Bonjour à tous. La ongenongeno hambotomana kame lo vidéo y'elo. Kakimi konanga nyenya ngando kokiye ndja connecter lo chaîne yakiso ya JR Motivation, yena la wa conseil ndo la wa courage, motivation, ya tokimane dia shusena loseno yenyelo wa titre yele, yele one, quatre siki ya loseno, kana tshika lokaho la ndjahondja, kana hawotosala valeur, oso eko wa titre ya mbototondja parmi wa titre yele lo chaîne JR Motivation. Alors, à travers Google, langa nyenya yema ngando kokiye ndja abonner lo chaîne yakiso. Ce n'est pas très compliqué. Lekonanga ndja connecter sur Internet. Ce n'est pas très compliqué. Lane lekonanga nyenya d'abord façon ka sala oso lo ordinateur, koko we kandjila même formule lo téléphone ou bien Android. Wayoto lane lo Google Chrome, ndi wane ele la ordinateur, koko la Android, plateforme yakoto kayokopermettre mboto lo YouTube. Onya wamboyoto lane, l'espace de recherche nga ane, lo barre de recherche mbayele o, wayofunda tsho wate, tshika lokaho la ndjahondja. En fait, terme kene bu l'internet, eko uniquement dimi kakakitondje. Puisque we menda l'internet, we koka funda terme motshi, ayena, eko la tuto akasale même sujet l'internet. Mais sujet kene, nécessairement, l'otetela, ndoko tola kasala par dimi. Là, c'est encore facile, d'ailleurs, ndja retrouver lo chaîne yakiso yema esadi. We funda paka tshika lokaho la ndjahondja, we fina enter, déjà, wayotomba lo liste la to vidéo, quelques vidéos yambotomba, yele lene atane ma tshika lokaho la ndjahondja. Évidemment, eko paka lo chaîne yako yame tsho. Aso, we cliquer lo photo kene, ayokotihola directement, ayokotoma directement lo YouTube, lene atane ma tshika lokaho la ndjahondja. Keso mbayotomba direct lo chaîne yakiso ya JR Motivation. Ok. Tshika lokaho la ndjahondja. Voilà, onya akoma lane, bouton s'abonner to kene, on est déjà ko abonné, toko désabonner, ndo dia dimi nyenya ngando kokiye mena s'abonner, ok. Onya adihole lo polomba la katondo, wayotomba lane, we polo we paka tsho, we sala défilement, ayena s'abonner lane, ko we cliquer lane, s'abonner, voilà, ko we cliquer lane lo cloche de notification, ko we ndja lo tout, ayokopermettre dia we nongolaka notification tshe onya wetotondjaka vidéo lo chaîne yakiso. We nani page kaye ayokenyaka dia JR Motivation ambodja vidéo y'oyoyo, surtout lane lo droite la mofundjo notification. Keso mbakopermettre dia we mena. La so le seka vidéo tsho, faut que tu ta connais, non? Nyo jilo espace commentaire. D'abord, lane, wa mena mofundjo like. C'est-à-dire, we koka like ou bien sala j'aime. Comme na lonya lofundji ok l'olongo, ko we todje j'aime. Ndo lane naka we hangenyingenyi vidéo yakiso, ko we todje to, je n'ai pas aimé, ce n'est pas mauvais, parce que ayotopermettre dia sho mbeya kana kokaka sho ndja améliorer l'akambo amotshi kana bu. Oma laso we polo l'ese lane, ayena mofundjo ajouter commentaire, we koka tofunde commentaire, hein? We koka tofunde commentaire, ko sho mena. Allez, we tofunde. Kene tshe kalanga ye, tayena, ndo tayokokadimola, oyadi wombola, Ok, kene tshe kayolanga we tofunde, we tofunde, tayena, kuluma, onya tshe wayolanga tenya, ndo s'il faut sho ko répondre, tayoko répondre à travers lane. Alors, ondo layombaka mbala nyenya ndo lo téléphone, layotondja to, layosala yema ya vidéo dia permettre dia anto tshe mbeya ngando kokiye sala dikambo so. Alors, je pense que naka question kina yala, kete la ututi ma répondre. Merci beaucoup, ndo bonne journée le anto.